Joto no phai kaham, bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo ong khe phai di. Tini yo bo channel ni thing yo nrao juh ha ni Isor ni kautma, Kaubru audio Bible ni thing yo chung khnalaimo dei khe, tini yo pho chung khnalai na. Tini bo video khebu number 17, akhe bsong khebu songkholpheh ha. Kaumkhrouh wo se yagmo khebu randi youhma poicha baumo. Chung srahha, chung je thing zaga wo tong pho Isor ni kautma no chung somoi ri ye chung khnalai na. Jisu Khristo rao bandari yo brao ni rang bau singmo no naihoih ye tong ha. Arphuh wo bung keha randi kmammo bai tongnaima taman poicha lehnoi khuisoingmo no nuh ha. Akhe Jisu kau sa ha, Bo randi youhma khuisoingmo se being joto ni slái pho gbang khuisoing ha. Tma hing khe, tre brouh le brao gbangma maimo ni se ri ou, himba bo broima le kroi ong tongmo ni se bini je drao yag naima tongmo ni pah rising khaoh mi sei. Jerusalem Baihkhrouh Yag naima ni Sasao Yagmo. Arphuh wo áda brouh brouh kuarenouh no brekhe hloung kaham kaham bai being baumo ni manoi rao bai mchang ye naithao abo ni kau sasa khe Jisu sa ha, Nrao taoh wo bo nuhmo hloung rao keha ni sahka wo tre keha achouh kcha ya khe baihkhrouh ye thanngmo ni jo souhphai nai. Khaukchima bai Kekto rao. Akhe brao bung no swunng ha, Chubagraha, bo raoba bre phuh wo ong nai? Akhe bo rao ongphai ni phuh wo tma mari le nuh yag nai? Akhe bung sa ha, Nrao tuithe kro yag yama ni tong ni tikna ong di. Tma hing khe, gbangma brouh se aini mmung wo ‘Ang se bung’ hing ye phai nai. Akhe abo ni jo le sampha ha, Nrao brao ni loge wo ta ruhphreh di, himba nrao chuba nanglaimo ha kau banglaimo khna nai. Arphuh wo bkha thota ta chá di, tma ong mi, bo rao le je pho ongphai nai sei, are pho thaohsouhmo sal le souhphai ni ong ya khou. Akhe bung brao no sapai ha, Keha jati bai tre keha jati nanglai nai, keha ni ha bai tre keha ni ha bahcha nai, banglai ktor ktor phai nai, zaga zaga wo thoimari biaram bu nai, asari rao ong nai, akhe krima suhma manoi bai lih lih ongmo bthai nougkha wo nuh yag nai. Bo joto ni sahka wo nrao no kthumnouh rao wo, alum rao wo tuinang ye being nrao no tangsa ye tong kosla ri nai, akhe nrao raja rao ni akhe ha tuinai rao ni buskang wo aini mmung ni khe ye ma bahcha nai sei. Akhe abo sal le nrao ni bandra wo sakhi rimai yag naima ni sal ong nai. Arphuh wo brekhe kau sakhlai yag nai hing ye nrao khamsing yo uana ya ye tong ni thir khe di. Tma hing khe, nrao no naislehnai rao phisa ni mchem ni mai ya khe, kau samai yag nai mkhu khe sinruma ang nrao no ri nai. Nrao ni mma-mpha, takhu mkhu rao, akhe pal rao pho se nrao no rom ri nai. Nrao ni bsing ni áda no le brao mthoi nai. Aini mmung ni khe ye joto nrao no naisleh nai, himba nrao ni khnai tongha pho se kouhmai nai ya. Nrao jromsoingmo bai se nrao ni rangma no laruh nai. Jerusalem Doli Bai yag naima ni Sasao Yagmo. Himba nrao Jerusalem no jongil rao bai kaktingsa yagmo nuh khe, Jerusalem hakhrom thanng ni sal sampha hing ye si di. Arphuh wo Judia wo tongnai rao le hathái yo khaihsa ni ong thou, doli yo tongnai rao khebu baihkhouh ye thanng thou, akhe para rao wo tongnai raobu doli yo ta hahsoing thou. Tma hing khe, arphuh le komphu soi yagmo ni sal sei, akhe jesuh soi ye toing yagmo rao le pongphai yag naima sei. Himba abo sal rao wo saohkplung ongnai bai sakolai ongnai rao le ham se ham ya. Tma ong mi, arphuh wo ha wo khaukchuima ktor bai bo jati rao ni sahka wo Isor ni ging kláiphai nai. Brao sing bua bai taing yag ye ma thoi nai, akhe kha ye joto jati rao ni thing yo só ye tuinang yag nai. Akhe gboi jati rao bai Jerusalem no káphingphai yag nai. Gboi jati ni sal, pungsouh phai ya ha ni jora. Mnusu Bsala phaikhlai yag naima ni kau. Arphuh sal tal athouhkhroi rao wo lih ongmo mari nuh yag nai. Akhe purthima ni jati manang wo sumundru bai toi duar rangsongmo khna ye mangbu khapai nai. Brouh rao krimo bai purthimbi sahka wo kláipai yag naima rao no choungsao ye thoipleingpai nai. Tma hing khe, nougkha manang ni jesuh phaing tongmo ma kule nai sei. Akhe nrao Mnusu Bsala no phaing bai, chumari bai, chumui bai phaikhlaimo no nuhsao nai. Arphuh bo rao ong ni raisa khe nrao naisa di, akhe bkhrouh tuisa di; tma ong mi, nrao no tuikhouh yag nai ni sal le sampha ha hing ye. Mondu mphang ni kaurkeh. Abo ni khe Jisu brao no kaurkeh sa ha, Mondu mphang no, akhe tre tre mphang no nai di. Brao ni blai rtomsa khe nrao saoh keha ni nuhmo simo le saltongbla souhphai ha hing ou. Abo dei nrao bo joto ongmo nuh phuh khe, Isor ni ha le sampha sa ha hing ye si di. Kaugboino ang nrao no sa ha, bo rao joto ongphai ya ha le, taohbo brouh rao le la ye thanngmaigra ya khou. Ha bai nougkha le kmapai thanng nai, himba aini kau le kma ye thanngmai nai ya. Tikna ongsao yag naima. Are ong mi, nrao tikna ong di, are ya sing khe, nrao ni bkha tongmung alidra bai phehmo bai, akhe bo rangma no khasamo bai leng nai sei. Akhe warai dei khe nrao no atkasa solemo wo kláisoingri yag nai sei. Tma hing khe, purthimbi manang ni sahka wo tongnaiha joto brouh ni thing yo se bo le souhphai nai. Himba Isor no jonom uaingsouhma saing ye tong di, akhe naisao ye tong di, bo joto kláiphaimo ni khaihkhouh yag naima phaing mainamo dei, akhe Mnusu Bsala ni buskang wo bahcha ni mainamo dei. Abo ni khe Jisu salboi kuare no wo phrung ye tong ha. Himba hor wo bung baihkhouhnang ye Olib hathái yo tong ye ha. Aichu ong khe, joto brouh bini kau khna ni hing ye kuare no wo phaiphrung ha. Ong khe takhu rao, tini le chung bo Isor ni kautma bo srahhama wo chung khnalaimo bosuh no ong nai. Are ong mi, buskang wo pho chung Isor ni kautma no chung uchih khna nai. Are ong mi, nrao bo Isor ni kautma maisaomo dei khe bo Kchuha ni Khorang YouTube channel, akhe Kaubru Audio Bible bo Mathai, Mark, Luk, Johon je jon taoh wo pho Isor ni kautma khna ya khorao nrao janja ni files banao toimo tong ou, aro wo thanng ye nrao waiha nailai di, akhe Isor ni kautma no nang khna di. Hing khe bodei khe no buskang wo pho chung maisao nai, chung Isor ni kautma tini Bible nai ye chung pore mai ya je jon slái ya khe ong tongnai rao bo panda hing ye bo Kaubru Audio Bible ma banao ha. Are ong mi nrao joto raisa monche paithaoh ya ha ni jora nrao maisaomo dei nrao joto share khe di. Je jon taoh wo pho Isor ni kautma khna ya khorang bo panda wo asirbad ongmai nai bo panda wo nung pho. Are ong mi bosuh no tini le chung Isor ni kautma khnamo buskang wo chung uchih tre keha video bai chung malaiphi nai. Chubagra Probhu Jisu Khristo se joto ni sahka wo kta khe srabo ri ni thou. Amen.